91, 92, 93, 94, sembilan, ira de make. Kan tudu nahu aman, bae mboto nuntu ke nahu wa'ur lati ka kinceo ke. Aman ma mbani, aman di ntudu karu'u ba nahu. Tiwara guna na lati kandede, tiop kincen hok lenga. Tiopo. Caru, caru, caru. Ha, hai. Eh, Hama, ain wale kala kati nggomi kalose nahu ma ngoa wa'um re. Ampo deka ou wa'u lalor nggomi ke Hama e. Ti wati kalose cina, nahu wa'ur nggahi wa'u, bae mboto nuntu di mbae angi lon hot ake ke, nahu ma ngoa wa'um re, ain mboto nuntu. Au wale nggomi kana camoti. Ede ra na'e jiwa e. Au si nggahim re? Kombi pusing hore. Oh, pusing. Ngena. Eh, ain Hama e, ain Hama e. Wati nahu di mfou pai da pusingmu. Eh, rai baka e, na kari karata ba La Hama bedere. Rai baka. Rai ulu. Rai ra semampu, rai. Rai. Ira sa'e, ira sa'e. Ira sa'e, bantu ja mada sa'e. Bantu ja. Santep kalose arie. Ah, di raim sama dompanga. Ira sa'e. Na ne'eku hade ba La Hama mada ka. Kombi wara rawim nggomi re, ne'e hade ke ba La Hama nggomi re. Ngenat ake nggomi. Nang wea haju. Ha, ira sana loko gue. Lako, nggomi ma koki loki mbe'e nahu ma ulun. Ede.